Kâl kuăn sông tơ bung ya, kênh hơ. Ya, kâl hăp pai to đăng aja, prêh to đăng. Kâl bông mà. Trông nó phải bông hả? Còn chưa dứt hả? Tao tam đây à? Thôi. Cái này trông đây hả? Ăn tam nó đây này. Ba kê trông này, này. Ba chơi men như là. Ba pư đơ nè, pư phi con. Trông đấy này. Ăn từng vợ. Ya, gì mà? Trông nó còn. Trông đấy là từng vợ. Nghe có tầm vàng. Vậy mà đi qua mình. Trông qua này. Mai ra bếp bữa nay. Kẹo phun đơ mê. Cái chợ qua mông rồi nó có cho mình chắc đi. Nè, đinh như các bạn. Nó là một cái. Nó là ok. Ồ, ra đúng rồi. Tắt ép hả? Có, đúng rồi. Păng lên ngồi điện. Có, có mẹ đấy. Đây hả? Con cầm tay này không? Con cầm tay này không? Con cầm tay này không? Phải đây là vấn đề nào hông? Hay lặp cái chuối, phải lặp. Cái tóc không lặp cái kia rồi. Ya bưng, dọ bưng, mơ một cái. Ăn hả? Con này hả? Con không có gì. Con biết rồi. Con không ăn được. Đây hả? Ăn. Ở đây. Đây. Kamu kan, ok. Pai kre ba, pai kre ba. Ma greb mă bănă lă. Good job. Nè, ta jor xe cắp nâm, pă. Keo, ya, pal đinh lơ nè. Mâu grep anh lơ hă? Rembet, hă? Ini nunggu gerai, hă? May hay. Lấy em chồng. Con bị đập cắp đấy. Prăk a kônh phim, prăk kan bri nê. Bak hông? Ơ, prăk bri. Bak, a lông trôm, bak. Ơ, đây có. Nè, cái đấy đang. Bak cái đấy đang rồi. Wê bu jong đinh hă? Bu jong đinh, bu păng. Prăk hông tơ. Ntŭk teh nê nê. Lo, tâm si, i ku kuông. Kuông, hă? Tu tơm si ngăn nê hă, gơ. Ơ, si ngăn nê, bong ka bak. Ơ, nê, nê. Bu bak nó mơ, hă? Palat grep. Bơh nôm bơh. Chặt đất nè mà là hè. Ya si, tŏ dơm ya, jong ka bơtong nê. Ang or lah ya dơm ya. Nè hè. Si gum jong. Lah plam lah chak or ham nê lah he. Có một cọng, cọng. Hả? Đi, đi. Ở đâu đi? Hả? We don't need to do it. I need to jump by the fast as much as we could before it gets dry. Next week, I think it's gonna be hard. Now I just need this to do it already. At least, ăn ba bơ đô ba tập grab bơ đô. Sơ lăn krao, mà chia rắn thế rồi. Chia rắn. Use the other one. Hey, use the other one and get chop it. I think this one you need to do. Yeah, I use it better. I use it. But you got more ideas to bring more. I don't want to do it. Phí nơh hơk nơh tô phải minh đi. Ăn minal de buen i mai. Hubek belaja balang găpela. They don't need them. American people don't want to get this thing. Go in there with you. Ta gâp ŭch mpơl nau rêh jêng Bunong gŭ ta bri krŏng Prŏng Băl. Ta jêng lah ŭnh mi tơ lah phung Yang Go. Rêh jêng Bunong Troi, Blot Tor La. Ri mâu pa rêh Bunong ta nây hên rêh gŭ tâm bri Amerik aơ. Hên jan jay, jay tun, jay chuanh. Ta ơ Bun Ran, ơ Bi Chep, jay hên gŭ pôn êng tâm bri aơ. Hên jan jay aơ. Ta gâp ŭch mpơl ma Bunong he, he lah rêh ueh mâu geh nau ueh ôh. Ta hên srôih nau jan jay tâm bri aơ, geh mât jil mât jun. Ta ŭnh mi dê, lah ăn roh jil jun. Hên jan dê a. Ăn khân păng jan dê ta. Roh bơh hêm, mpêr, krêng, rdu dê a. Ăk dâk. Na khân may sa ta jay khân păng na. Jêng lah gâp ŭch gay ma mpơl nau aơ, gay ma he sa lĕ rngôch. Tâm phung Bunong he, tâm du rnoh nây a, jêng hên ntơm jan. Dăn lĕ phung he gay ma tâm kơl jan ndrel, nau rêh jêng he tâm rnglăp tâm gop ueh. Gay ma jêng tâm ban ma bu lĕ. Jêh ri nau hên jan aơ gay ma ŭch mpơl lĕ rngôch, ta nah ntơm hên ndâk njêng jan tâm du rnoh bri aơ, neh aơ. Jêng lĕ jay bơkai tê. Jay chun, kŏ. Jay bưp, ndưp. Gŭ tâm bri. Chuai rnŭk êng êng nâng mâu pa he. Rnŭk chuai jay jong. Păng tay. He Bunong hơ hiu đih dôm, hiu đih aơ jay, ngih. Ri pa he. Âk ngăn tâm rŭ he. Hă? Wâl mbah tê ƀon. Ta ya tu krong nê hă. Ngih biăt dê, ngih lah ngih i prêh. Prêh ta ndưp, i ngih jong nê. Ngih mê. Mê sa biăt su jong jong ngih kơ mê. Tâm dâng ri ăn bol i nê pa, ndrôk rpu, ndeh seh ndeh rveh ri pa. Âk ndêl moh. Ya hên jan tâm bri ya. Gay ma nah măt. Rlih gŭ tâm bri tâm dak. Mon đal păng gay ma ngah lôch chuanh. Chun ăn ndam hăn du ran bri bu lah jan chun. Bunong biăt. Nah lah he Bunong đih dô hơ. Jêng lah jan rnŭk chuanh. Nê păng. Lŏ a lĕ rngôch phung he kâp uănh.